Wittenbarg, dat is dörch Martin Luther meist jedeen en Begreep. Man lohnt sik ok vundaag noch en Besöök na de Lutherstadt hen? Wenn ji mi fraagt, jo. Laat uns mal poor Steden in Wittenbarg ankieken. Dat Augusteum hebbt se na Kurförst August I. von Sassen nöömt. Dat is een vun de fröhsten Universitätsneeboten in Düütschland. Wittenbarg is al siet 1520 Universitätsstadt. In de 1580er Johren hett Hans Irmisch düsset Gebüüd mit siene twee Flögels boot. Dör den Dörgang vun't Augusteum langt wi bi'n Lutherhoff an. Hier hett woll al Katharina von Bora Aaft un Gröntüüg anboot. In de Merrn vun't 17. Johrhunnert weer hier de botaansche Goorn vun de Universität. Vundaag plätschert hier olet Röhrwater vör sik hen. Den Brunn dorto hebbt se man eerst to't Enn vun't 19. Johrhunnert dorto sett. Siet 1999 steiht hier de 1,80 Meter hoge Skulptur vun Katharina von Bora. In't Augustinerklooster, also dat, wat vundaag dat Lutherhuus is, hett Martin Luther Masse Scholaren Vörlesens hollen un siene Schriften anfardigt. 1503 hebbt se dat Lutherhuus as Klooster för de Augustinermönchen boot. Martin Luther hett hier vunaf 1508 leevt. Na de Hochtiet mit Katharina von Bora leev he hier mit ehr tosamen. Narms op de Welt finnt een so en groot reformgeschichtlich Museum as dat vörmalig Wahnhuus von Luther. Thema vun en duerhaftig Utstellen is dat Leven un Wark vun Luther. Sünnerlich schöön antosehn is man ok de Lutherstuuv, de noch jüst so as domals dor steiht. En Kutte, Luther siene eerste Vullbibel ut dat Johr 1534 un de Kaiserbreev vun 1521, in de sik Luther gegen Kaiser Karl V. to Wehr sett, sünd bloots poor Saken, de hier groten Indruck maakt. Bloots poor Meters wieder langt wi bi't Wahnhuus vun Philipp Melanchthon an, in de Kollegienstraat 60. Dat is in Wittenbarg woll een vun de schöönsten Börgerhüüs ut de Renaissancetiet. Vunaf 1536 hebbt se dat extra för den Humanisten boot. Dat Huus gellt bet hüüt as de authentischste Gedenksteed vun de Reformatschoon in Wittenbarg. Sein oder nicht sein, dat is hier nich de Fraag. Veel mehr, woso düt Huus hier as Hamlethuus beteekt warrt. Un so recht weten doot wi dat ok nich. Mag ween, un dat liggt doran, dat Shakespeare sien Titelhelden, den deenschen Prinz Hamlet, in Wittenbarg hett studeren laten. Op den Holtmarkt hebbt se in't Middelöller, na, mit wat woll? Richtig, mit Holt Hannel dreven. Man hier hebbt ok de Pötters jemehr Woren anbaden. Ut den Holtmarktbrunn löppt ok vundaag noch Wittenbarg sien bekanntet Röhrwater. In't 16. Johrhunnert hebbt se frischet Quellwater ut de Ümgegend mit Rohrleitens na de Stadt bröcht. So, dat warrt Tiet, dat wi uns mal en Kark ankieken doot. Un dor hebbt wi een: de Froonlieknaamkapell. 1456 hebbt se ehr boot. Een hett ehr för besünnere Messen un Gräffnisse bruukt. Ehr dat wi nu ok noch na de Stadtkark Sankt Marien ringaht, seht wi an de Karkenwand, güntsiets vun de Froonlieknaamkapell, de Judensau. En Plastik ut dat Johr 1304 verhöhnt de Juden un dat Judendoom. De Inschrift bedüüdt so veel as de unverstellt Naam. Jümmer wedder warrt verlangt, de Plastik aftonehmen. Mit düsse Gedenkplatt in'n Bodden versöcht se in Wittenbarg, sik mit en heel düster Geschicht uteneen to setten, entschülligen un optoklären. Man nu mal rin in de Stadtkark. 1281 bet 83 boot, is se dat öllste Boowark vun de Stadt. Hier hett Luther dat eerste Mal op Düütsch predigt. Dat Hauptwark vun de Kark is de Reformationsaltar ut de 1540er Johren. Dat öllste Stück in de Kark is dat Dööpbecken ut dat Johr 1457. En lütte Gass föhrt uns na'n Marktplatz hen. Dor finnt een denn ok de Denkmalen vun Luther un Melanchthon. Wi bewunnert noch kort dat historische Raathuus un blangenan den smucken Marktbrunn. De Bildhauer Markus Gläser hett den Soot as Steenguss kumplettemang na historische Vörlagen boot. Goot verhalen un Natur geneten, dat kann een ok in'n Luthergoorn vun de Stadt. Un wat dröff bi en Besöök in Wittenbarg nu so gor nich fehlen? Richtig, de berühmte Thesendöör. An de Butenwand vun de Slottkark is dat weltbekannte Portal, neem Luther siene 95 Thesen gegen den Aflasshannel vun de kathoolsche Kark anslahn hett. Also, tominnst seggt dat de Legend. De originaal hölten Döör hebbt de Flammen 1760 in'n Sövenjohrigen Krieg opfreten. König Friedrich Willem IV. hett de Bronzedöör mit de 95 Thesen in gootsche Minuskelschrift stift. Nu mööt wi natürlich ok na de Slottkark rin. Dat is en echt Smuckstück. De Feller an de Kanzel wiest de veer Evangelisten mit jemehr Symbolen. Dorünner seht wi de Wappens vun de veer wichtigsten Luthersteder: Eisleben, Erfurt, Wittenbarg un Worms. Ünner de Kanzel is dat Graff vun den Reformator. Dat is dörch en lütte Bronzetafel ut dat 16. Johrhunnert kennteekt. Noch en Attraktschoon in Wittenbarg is dat Panorama Luther 1517 vun den Künstler Yadegar Asisi. Billers, de op en Wand vun 15 mal 75 Meters projizeert warrt, geevt di dat Geföhl, du büst merrn mang dat Geschehn. Een kann hier richtig indükern in de Welt vun Martin Luther, sien Fru Katharina von Bora, Lucas Cranach, Philipp Melanchthon un noch Masse anner Lüüd ut düsse Tiet. Also, wenn ji ok mal Wittenbarg richtig kennenlehren wüllt, denn bruukt ji al en helet Wekenenn.